Yawng ngwi pyaw kabu gara ai wunli hpring tsup nga myit ga, jahpawt manap jau jau ndai ga hpe tsun shapraw dat na matu n htuk n manu ai zawn ngu hkam sha nngai. Dai gaw si ai ngu ai ga re. Si ai hte hkrung ai ngu ai ndai ga hkaw hta na ra ai langai hpe lata u nga yang, ngai gaw hkrung ai hpe lata na. Si ai ngu ai hpe n lata ai lam gaw hkrit ai majaw re. Hkrit tim dai hpe kadai mung koi yen kau n lu ai baw gaw bai rai taw nga ai. Dai si ai ngu ai hpe n hkrit ai masha kadai n nga ai. Rai timung, n hkrit ai ni mung nga ai. N hkrit ai masha ni nga ai kaw na, marai langai a mying gaw Pawlu ngu ai re. Shawlu ngu ai mying hte nga kaba wa nna, si ai hpe lata la gwi mat ai hpang na mying gaw Pawlu rai mat sai. Dai atsam hpe lu la ai shani kaw na gaw, dai Madu a maga kap nna asak hkrung gwi mat sai, jam jau hkam gwi mat sai, de a matu she rai jang gaw, si hkam na pyi gwi gwi rai mat sai. Dai majaw shi tsun ai ga gaw, Hpilipi daw ba 1 kaji 21, 23 hta, ngai asak hkrung ai gaw Hkristu nan rai nga ai, si wa yang mung amyat rai nga ai. Lai nna Hkristu hte rau nga na ngai ra nga nngai, dai gaw grau kaja nga ai. Rai tim, ndai hkumhkrang hta ngai naw nga nga na gaw, nanhte a matu mara grau akyu rai nga ai. Tinang a matu nga jang si ai grai kaja sai. Rai timung, ndai hkumhkrang hta nan naw hkrung nga rai yang gaw, hpunau ni a matu, masha a matu, grau nna akyu naw nga ai. Dai zawn si ai lam hpe hkam ra ang yang hkam la na matu myit hkut mat wa ai gaw, Yesu Hkristu hpe lu la ai shani kaw na re, ngu ai hpe anhte chye lu ai. Dai Yesu Hkristu gaw anhte yawng chyawm chye ai hte maren, shinggyim hkumhkrang dagraw hkam la ai Karai, shinggyim masha ni si du hpe padang dip lu na matu, masha a gawng malai si hkam nna bai hkrung rawt wa ai Madu re. Yesu tsun ai, Yawhan daw ba 11 kaji 25, 26 hta, ngai gaw bai hkrung rawt ai lam hte asak hkrung ai lam rai nga nngai. Ngai hpe kamsham ai wa gaw, si mat timung, ahkrung nga na ra ai. Asak hkrung nna ngai hpe kamsham ai wa kadai mung, si ai galoi mung n hkrum na ra ai. Hpa majaw nga yang, Yesu Hkristu hpe kamsham ai ni hkam la lu na akyu, Roma daw ba 8 kaji 11 hta. Dai hta kaga, si mat ai ni kaw na Yesu hpe hkrung sharawt la ai wa a Wenyi gaw nanhte hta e rawng nga a yang gaw, si mat ai ni kaw na Hkristu Yesu hpe hkrung sharawt la ai wa gaw nanhte hta e rawng nga ai, shi a Wenyi a lata hte nanhte a si chye ai hkumhkrang ni hpe mung jahkrung ya na marin dai. Si tim bai hkrung na ngu ai gaw, masha shagu a matu kabu gara shiga re. Dai hte seng nna Shingran daw kaba 20 kaji 6 hta mung, shawng na ngu ai bai hkrung rawt ai lam hta, shang lawm lu ai wa gaw, a lu ai wa, chyoi pra ai wa rai nga ai. Lahkawng lang na si ai lam, shanhte a ntsa e ahkang n lu ai, nga ai, ngarai n hkrat ra sai. Yehowa Karai Kasang hte arau htani htana ngwipyaw hkum tsup ai asak hpe dagraw hkam la lu na matu, n grin ai ndai dinghta hkumhkrang si ai hpe lai di ngut ra, dai hpe lai di ngut ai hpang she, htani htana ahkrung nga asak sumdam nnan hpe dagraw hkam la lu na re. Dai hpe myit mu myit hkut ai mu dinghkren ai Pawlu gaw si wa yang mung amyat rai nga ai. Hkristu hte rau nga na ngai ra nga nngai, dai gaw grau kaja nga ai, nga nna tsun lu ai lam rai nga ai. Yesu Hkristu hte Karai Kasang hpe chye chyang ai lam gaw htani htana asak re, Yawhan 17 kaji 3 hta. Yesu Hkristu hpe lu la ai ni gaw si chye ai hkringhtawng kaw na hkrung nga ai hkringhtawng de galai mat wa, galai hkam la lu mat sai. Yawhan daw ba 5 kaji 24 hta dai hku tsun ai. Kasa Pawlu gaw shi lu la ai hkrung ai hkringhtawng, kabu gara lam hpe masha shagu a akyu matu tsun jahproi sakse hkam let, Karai Kasang hpe myit dik kabu shangun ai zawn, anhte hkum ngau shagu mung, si chye ai ni rai tim, Karai Kasang kaw na hkrung ai asak sumdam nnan hpe, Hkristu hpe kamsham ai hku na hkam la let, ngwipyaw kabu gara lu ai ni, hkum ngau shagu matut nna atai nga ga, ngu nna mungga hte n-gun atsam woi la nngai re, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.